Бур ӵукнаен, студиын Александр Бикузин, тодмато шаерысь иворъёсын. Ижкарын наркология ӝог эмъюрттэт сётонъя юрт усьтэмын луоз. Ӵектонъёс дасяны кулэ тазалыкез утёнъя министерство. Дыр кык арня сётэмын. Сыӵе ужпум пуктӥз Александр Соловьёв металлургъёслэн городокысьтызы медвытрезвительлэсь азьвыл юртсэ учкыны ветлыкыз. Министрлэн Алексей Чуршинлэн чакламезъя, сыӵе ужъюртэз пуктыны умой луысал токсикология ӧръя ужась эмъяськонни борды. Вытрезвительлэсь 1948-тӥ арын пуктэм юртсэ рос-прос выльдон укыр дуно усёз, со сяна отчы 15 гинэ койка пуктыны луоз. Нош ӧжытсэ кулэ 20-30 инты. Ужпумъя йылпумъянъёс лэсьтыны кык арня сётэмын. Центре кудӟытӥсь юонъёсын яке наркотикъёсын сэрен шугмем муртъёсты интыялозы. Ижкарысь жуг-жаг куян интыос вӧзысь парковкаосты ворсаны. Удмуртиысь куашкан калэ вуэм юртъёсъя мониторинг ортчытыны но трос мукет ужпумъёсты эскериз егитъёслэн парламентсы. Егит депутатъёс витетӥ сессиязы люкаськылӥзы. Таиз молодёжный парламент ещё ӟечгес ужа, чем парламент, кудӥз первый созывын ужаз. Соос юн активноесь, трос уже пыро, асьсэос уж шедьто, шуом. Али ортчиз мониторинг, кызьы флагъёс территорияосын ошылэмын, правильно-а, ӧвӧл-а, вань-а соос, ӧвӧл-а, со сӥземын вал 20-тӥ арлы, кудӥз кутэмын Конституция асьме элькунын. Егитъёслэн парламентсы туэ Конституциез но катъёсты тодонъя элькун конкурс радъяз. Сессиын тау каронъёсын но дипломъёсын 19 вормисьёсты сӥлы каризы. Озьы ик юнматэмын пӧртэм проектъёс. Кылсярысь, Быдӟым Вормонлэн 70 ар тырмон юбилеезлы сӥзем «Голос отваги» ӵошатскон. Егит ӧнерчиосты сӥлы каризы Грах ёросын. Вылӥ дышетсконниосты йылпумъяса, ёросысь пӧртэм предприятиосы но огазеяськонъёсы ужаны интыяськизы 10 егит специалистъёс. Выль тулкым вуэмлы шумпотэмзэс веразы ёрос кивалтӥсьёс. Пумиськонэ вуылӥз но егит ӧнерчиослы кулэяськон югдурен тодматскиз Юргис Алексеев. Елена Морозова туэ Елабугаысь педагогика институтэз йылпумъяса вордскем черкогуртаз бертӥз. Аслаз дышетскем школаяз ик интыяськиз. Со сяна, вылӥ образование басьтэм эшшо 10 егитъёсты вордскем палъёссы кыскизы. Больше тянут свои корни, как бы здесь свои родные, близкие, друзья, поддержка. Школа своя, родная, помогают учителя. Всё равно в первое время тяжело специалистам, а здесь всё равно поддержка. Егит ӧнерчиослы синпель кузьым сётӥзы но вазиськон. Угось котькудзы соос ёрос понна дуноесь луо. Егитъёслэн улон шоры мукет учконъёссы, трос чакланъёссы. Вылез, тунсыкоез ӵапак соослэсь лыктэ. Соин ик Грах ёросын егит ӧнерчиосын таӵе пумиськонъёс арлы быдэ радъяло. Мед та егит специалистъёс малпалозы, что соосыз гажало шуыса, возьмало шуыса, и мед кылёзы ужаны асьме ёросамы. Егитъёс тылъя тон капчиен уг сётӥськы, нырысь ик со герӟаськемын Грах ёрослэн бигер улослы матын луэменыз. Тросэз калык Елабугаысь но Менделеевскысь бадӟымесь предприятиосы интыясько. Соин ёросысь предприятиос ужасьёсты кыскон вылысь уждунзэс йылэтыны тыршо. Та ласянь Грах ёрос берло кык арзэ шаерамы азьмынӥсьёс радын. Бадӟым уж нуиське выль ужан интыос кылдытон ласянь но. Милям вань примеръёс, тани агрофирма «Грахово», соос 900 гектар басьтӥзы музъем, отын соос картошка будэтӥзы, тани конзаводын ужаськемын учредительёс соос, азьланьто со хозяйствоез туннэ нуналын. Тани Вылнуд тоже отын воштӥськиз учредителез, и али пуктыны кутскиз выль ферма, 400 йырлы со пукто шуиз, и пудо йырзэ будэтом шуиз. Так вот, сыӵе, конечно, адӟиськонъёс вань. Егитъёсты Грах ёросын ужасьёслэн бадӟым семьяязы пыртон шуныт мылкыдын ортчиз. Егит ӧнерчиос люкаськемъёс азьын вордскем палъёссэс азинтон ласянь тыршыса ужаны анткыл, клятва сётӥзы. Нош шуг-секытъёс пыр капчи мылкыдын ортчыны дась луэмзэс эскерон вылысь егитъёслы пальпотыса лимон сиыны чактӥзы. Так пусть же эта улыбка никогда не сходит с ваших лиц. Улыбайтесь чаще. Юргис Алексеев, Андрей Бусыгин, «Мынам Удмуртие» телеканал. Сюрес вылтӥ мынон-ветлон правилоосты тросгес пыдын ветлӥсьёс тӥяло, пусйизы ГИБДД-ын. Нуналлы быдэ инспекторъёс сюрслэсь ятыр пешеходъёсты кыл кутон улэ кыско. Ӵемысь адямиос азьтэмско сюресэз нимысьтыз выжон инты дорозь вуыны, нош куронъёсты тӥян сюрес учыре но вуттэ, адями машина улэ шеде. Ӵапак озьы пӧрмиз Ижкарысь Союзной ульчаын. Чакламтэ интыетӥ потӥсь кык кышномуртъёс но 9 аресъем пияш машина улэ сюризы. МЧС-лэсь данъет сизьыметӥ классын дышетскись нылашлы. Виктория Евстафьеваез «За отвагу на пожаре» медален элькунысь валтӥсь спасатель Пётр Фомин пусйиз. Кышкемыт учыр пусъемын вал ньыль толэзь талэсь азьло: Ува ёросысь Сярчигуртын ӝуаз улон юрт. Сизьыметӥ классын дышетскись нылаш Виктория Евстафьева тылпуысь поттӥз вынзэ но сузэрзэ. Бӧрысь тодмо луиз тылпу потонлэн мугез. Куинь аресъем вынзы спичкаен шудэм, солы луыса ик ӝуаз быдэсак юрт-ерзы. Та учыр бере Виктория гуртаз но, эшъёсыз пӧлын но зэмос герой луиз, сое ик пусйиз Пётр Фомин но. Соин ӵош кивалтӥсь оскемзэ вераз: та медаль берпуметӥез медам луы, вормонъёс басьтыны луоно дышетсконын но спортын. Ларион, Эрик, Лисианна, Пелагия, Радослава но мукет шер пумиськись нимъёс сётӥзы анай-атайёс та толэзе вордӥськем нуноссылы. Мынӥсь арлэсь укмыс толэзьзэ басьтоно ке, шаерын 16 сюрслэсь ятыр нылпиос вордӥськизы. Ортчем арен ӵошатыса, лыдпус кык дасмос процентлы ичигес. Ӧжытгес кузпалъяськемъёс но. Удмуртстат ивортэ: укмыс толэзь ӵоже 10 сюрс котыр паръёс гожтӥськизы шаерысь загсъёсын. Со ортчем арен ӵошатыса укмыс дасмослы ӧжытгес. Михаил Калашниковлэн тусыныз маркаос потӥзы. Со «Кавалеры ордена Святого апостола Андрея Первозванного» серия улсын лэсьтэмын. Маркае конструкторлэсь тус-буйзэ но Андрей Первозванный апостоллэсь пуссэ суредазы. Ваньзэ 374 марка поттыны малпамын. Дуныз тупатэмын ини, со 15 манет сылоз. Керттэм дӥсь шуг улон югдуре вуэмъёслы. Коньывуон толэзьысен ужзэ мытӥз «Тёплые ручки» нимам благотворительной акция. Шаерамы улӥсьёс шугъяськись муртъёслы шуныт дӥськут кертто. Акцие пыриськыны мылкыд каремзэ вераз Дэри шоръёзо школа но. Зашла, вытащила две петельки здесь, да? Потом одну петельку взяла и через две петельки вытащила. Дэри шоръёзо школаысь «Гердъёс» кружокын покчи классъёсын дышетскисьёс мылысь-кыдысь чильпасько. Нылъёсын ӵош пӧртэм веньёсты быгатыса куто пиос но. Дышетӥсьсы Полина Знаменская валэктэ: та уж котькуд нылпиез умоезлы гинэ дышетэ. Уго покчи пиналъёс пуньы сяна киосазы мукет тӥрлыкъёсты рос-прос кутыны дышемын ӧвӧл на. Я вяжу коврик, чтоб детям его отдать, чтоб они радовались коврику, и они хотели, смогли, тоже учились так же вязать. Выжылогетсэс пиналъёс приютъёсы но начар улӥсь семьяосы сётозы. Соос «Тёплые ручки» акция сярысь тодыса, мылысь-кыдысь отчы пыриськыны кариськизы. Малы меда кулэ, но мон малпасько, нылпиослы, нылпиослэн лэсьтэм киынызы укш кузьматӥське, со пиналъёслы туж кельшоз шуса, шумпотон но ваёз, мылкыдзы но ӟеч луоз шуса малпасько. Ужъёсмы но люкасько, ужез ведь кытчы ке но кароно. Акция улсын вань мылкыд карисьёс пӧзьёс, пыдвылъёс, изьыос, шарфъёс, кофтаос керттыны быгато. Со сяна шорт но сётыны луоз. Дэри шоръёзо школа акцие вань пиналъёсты кыскыны малпа. Дэриын, Завьялово гуртын, Черкогуртын вань школа, отын уло пиналъёс, кудъёсыз шедемын шуге-леке, ну, кызьы, Дэри коррекционная школа мар-а. Отын пиналъёс тоже туж сыӵе анай-атайтэк будӥсьёс. Ми малпаськом соослы кузьмалом милям керттэм ужъёсмес. Та акция нырысетӥ арзэ уг радъяськы. Мийым шуныт дӥсен, керттэм, чильпам ужъёсын Удмуртиысь куинь сюрслэсь трос пиналъёсты шунтыны быгатӥзы. Туэ но лыдпус ӧжыт луыны кулэ ӧвӧл, верало радъясьёс. Шуныт дӥсь мугорез гинэ уз, сюлэмез но шунтоз. Вероника Ваулина, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. «Куарагур» утча егит кырӟасьёсты. «Шунды» огазеяськонлэн кичӧлтэмезъя шаерамы кыкетӥез крезьгуро конкурс радъяськоз. Та ӵектос улсын егит удмурт гожъясьёс, крезьгурчиос но кырӟасьёс кылдытыны кулэ удмурт кылын аспӧртэмлыко кырӟан. Отчы пыриськыны быгато 16-ысен 25 аресозь удмурт кылын вераськись егитъёс. Мийым «Куарагурын» вормиз Алексей Пикулев. Со удмурт кылын рэп быдэстӥз. Устоез кылбурчи луиз Михаил Михайлов. Туэ куарусёнысен 10 устооссэ кырӟанъёсты студиын гожтозы. Нош вуоно арын южтолэзе Ижкарын гала-концерт ортчоз. Отын тужгес устозэ кырӟанэз быръёзы. Ӵукна понна ваньмыз. Пумиськом ӝытазе. Ӟеч луэ.